Bon. Ay, ni kene ko sunda. Mais ko de chambre da walla. Aso ni robe da la sigara. En da yande yo ko yo wangu. Ay. Tala to. Eyi. Aw, ɓannaaki. Jam tun nani? Aw, wondaani. Alhamdulillah. Tan yo fof ne jam. Jam tun. Aw. Haray ko jam wonaa tan mi noddirma. Ɗaw. Eyi. Jam. Mawɗo, sadaka o alaa. Sa a hikkinaama ka dawla, a heɓii annde. Sa a hikkinaama ka diina, a heɓii annde. Menen noon men hikkinaama ɗii nokkelli ɗiɗi kala. Annde rondaama, feere alaa maa men tekka. Mi weltaaki senngo goo. Ko kikalaajo hanno hewtuɗaa mo, hari a resaama nokku goo. Mais kamɓe kadi noon ɓe lanndaaki lanngol. Fon faami, min bolaaki kadi. Hay si ɓe lanndaaki lam, mi hara ɓe anndi ɓe kamɓe wino faalaa lam. Aha. Kono noon, himo seetini fota. Himo seetini fota noon goy. Moƴƴa. Nde ñanden, o wubbuno ɗo won mo yande kotoo ma. Lan anndi no min gerri noo haa no min darniri mo. Min yewtiri mo noo haa o nunni. O wi'i o nanii. O feƴƴitotaako min. Haray min ko mi ɓuri faaleede kon, ka eto wakkiloɗaa. Jiiɗinɗe ɗen fof eɗen anndi ko Allah hokkata. On ndaara sa heɓanaa mo hay so ko gooto. Ɗum ko Allah waawi waɗde woni ɗum. Mi yeddaama baaben kono anndi yo wa inndi lam faalaa ɓiɗɗo. Yo waawi torogo Allah o lanɗo yo okkore ɓiɗɗo. Mi innugol to mi reeda e oo mois ɗo, maa mi reeda e oo jour ɗo, ɗum ɗon ko Allahu lanɗo oo woodani. Ko an anndi ko faalaa, ko Allah anndi ko miiji. Faami? Ko Allah waɗi ko faalaa, ko ɗum ɗon watte. Naa enen ko faalaɗen kon. Enen migoto piijinni mo en ɗo. Ko ɓen ko watta o takku si Allah jaɓi. Inchallah. Faami? Parce que si min ɗo jooni mi waɗay ɗum ɗon, Allah hokka, Allah haray kon mi ñanaani feni. Si min mi watta kadi Allah hokki lan haray mi feni. Ɓaru ko min to ko Allah jogiti. Torɗen Allah fof, min ko Allah yiɗi lan faala. Hilan faalaa ɓiɗɗo. Yaw. Ɗum ko si Allah okkii. Yaw. Ka. Ɗum noon waɗo faamude. Gono ɓay mo seetaani. Ɗo nii ni hay ɗo ko wonɗo nii ni. Ko wi'igol ko seede o faalaa. Allah alaa, ɓe faalaa men seeda ɗo alan jonnitude. Ko mi prêt fii ɗum ɗon. Si o jonnitiima no mbuuɗi maɓɓe ɗin no. Ah, on noon kadi si tawii ɓe mannaaki. On noon kadi ɓe ndaarayte. Parce que an ko ɗo ko Allah quoi. So tawii tagi tokkotaa ko alaa ko mi waawi. Faami koto. Fof ko mi faamude de. Ko mi wondi ɗo ko hobi. Ko mi wondi ɗo ko Sonja. Sonja, mi fuɗɗike ko ɗum ɗo. Sonja e ɓiyo. Ko mi mara ni woni. Kala ko min ko hoyre wikkeede e jenneede, hay ɗon golla ɓe awaynande mi so. Min kadi yande wona. Mi yewte ɗo. Min wodima o noddan en wiima e yiide. Mais min so lanndino lan, mi yewtoyen. Kono kanko ko ƴettiri ɗon fii ma wonde manna an a jombanooma. An a jombanooma. Ko sendu maa noon e moodi maa on ɗon ko ɓayaani on jiidodaana. O lanndaaki lanni. O arii ƴamta ñamaande, o yi'ii ma o wi'i mo faalaa. Yettaama o wi'i kanko faalaa ka fof on jooɗi ko yewti. Ko yewtuɗon mi lanndataa ko mi tefataa. O woodannoo lan ko lanndagol ma si ɓa yiɗi. A jaabike lanni. Kan kadi la même chose. Hannde so inni lan ko o gayni décourager agol, ko mi waawata ni. Ko yewtugol. Mais noon naa yari écoute. Ka wonmin ɗo, ñamaande ko woni kon e hoore am, ñamaande ko mi ƴetti kon engagement fii mum, min ko to mal wata hen. Hiɗa annda, ɗa anndi wa anndinaaɗo, hiɗa anndi kadi wa jannguɗo haa faami. Hiɗa anndi ɗum no laaɓiri wa fatiya. Wonde manna en waawataani. Mais ɗo, kono koto wonaa yeddugol maggu. En fuu en anndi ɗum ɗo. Koto sa a yi'ii ɗum ɗo waɗii mi diskitaani. Koto mi anndi ko sabu ɗum ɗo. Mi muññike. Kono wonaa fiide nde yettirtan, wonaa fii ɗum. Wonaa fii ɗum hudo aran tortirde koto. Ko goonga hannde so Allah waɗi ɗum ɗo waalike maayi. Wonaa min inni baaba e waɗ ɗum. Wonaa inni baaba e waɗ. Jooni alaa ko woɓɓe. To mi soñjira sabu. Ñande wo ñande ko piggal e ɗin. Ñande wo ñande. A binglam. A faalaa la yimɓe noon hara ɗum no seeɗi. Non? Ɗum ko non ɓurani. Waawataa ɗum. Ko non ɓurani. Ko moodi ma découragé ɗon, ko découragé o, ko découragé. Min ko wonata ko jeejugol o, yewta o, haa o faama lutta. Si a luttaali e nder dewgal ɗo, on aura des problèmes. Koto, abba. Mi wii, mi Mi wi'i, koto, la dernière fois, plutôt la matière de droit, accu mi yewta faama. Kono ko waɗata mi kam, c'est que mi seɗɗa ko mi ɓuranaa ko. Woni haa ma yaka dewgal toon. Kadi nayi kam o ɗaranake. Ɓuri jombal. Si nayi o mi pe. An winda. Si nayi o mi muskura. Si nayi o mi perdi. Koto, si nayi o mi perdi. Parce que nayi wulaa, naw yaaray e Sonko, ɗum hannde wulita. Naw may ɗum goɗɗum hannde, tawi on ɓen jaani may de. Goonga no weli? Ko ɓen soñi de. A jannde tun goonga no weli? Goonga no weli? Accu faamondiren. Mi wii fii affaire moodi ma ko mi woni yewtude kon. Ko yo a accu muññoɗaa to. Min mi jara gerte ɗen fof, mi yewta mo haa tawata on faamondiray. Parce que problème o mi anndi ka woni ɗo. C'est parce que ari a jommanooma une fois. Ayne on moodi ma ɗon on jiiɗodaani. Ko ɗum woni problème o fof. Jooni ay o yewtira ko tawtoɗen Allah yo okkore. Ɓiɗɗo ka dewgal ɗo. Si tawi ko ɗum wonta problème, Allah itta. Ko ɗum waawde. Si tawi ka inni ndaarayno. Si tawi a jiiɗike, si tawi on muññoto nde ñamaande. Ko sa acce on mo ñamata nde yo ñaɗa koye maayo. Miñam mo yaha koye maayo. Ɗum ɗon woni ñaɗa. Accu faamondiren. Hannde, a anndi mettu ɓernde ko mi wondi kon e nder ndu suudu ka. Hiɗa anndi, aynata annda. Accu de. Inu. Walla. Inu mo yaha. Maayo o seɗɗa ma mi jaɓi. Inu haa piiji ɗiɗi. Nde a yaha mayɗa o, nde a yaha mayɗa o, wala anndu. Annde ba kay nanu. Ba, huunde wonɓe won. Kono ɓay noon a wii min a nanantaa nga. Min a sikkude mi soñjoto kono haa soñjaa o naa e maa yurata. Si naa ɗum moodi maa ko woni wonde kon o wooli, il a plein droit yo o woolu ɗum. C'est parce que kan kadi o ko mawɗo na o wii mo faalaa njiidi. Ko noon. Keenan, keenan, kanko woni mi noddude. Anndi, onon ɗo mari système gooto. Menen men wotaa ɗum. Ko gooto min jombi gaa, ko ono fande on fof min jombi. Haalanii ɗum ɗo. Ko gooto jombuɗo. Pourquoi onon kaan ɗo ko manque pas? Pourquoi onon kay naam mon ko ñinen? Keenan waɗi fii. Yaa fulɓe ɓe no seedinaa. Menen, si min okki goɗɗo, si naa haaju men yaataa ka makko. Onon noon bimbi cikire, sugudun, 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 sugudun. Ɓuttu ɓernde alaa. Wolani ko addu maa kon, hara naa ko ɗum. Waddi lan ɗo hannde, parce que neɓinan haalde kan haala. Alaa jaɓude, depuis mi jooɗi ɗum jeeji ma, haa mi ronki alaa nande. Waɗi fii Allah min gaɗa, wontiɗa e jaajam. Parce que hiɗa anndi ɓiɗɗo ko Allah hokkata. Allah faɗi ɗum ɗon. E honno ɓe? Ko faalaa wontude e jaajam. Ɗum ɗon tun. Menen e jaaja ma men wonti. Hiɗa anndi ko honno? Ɗon wonti ɗum yakko noon feppa. Ayani men feppiya. Innu jaaja ma ittu ko waɗi ko. So waali heɗaani ke mi liñay mo ɓanndu ndu fof ndaari ko si mi yiyay on to ngi anti baali ɗin ngi 20 ans depuis. Fus waɗa e makko keenan, fus so waɗa. Def min, min debbo o waata lampani kude. Eyo, ko ɗum ɗon famata. Fii jaaja ma o. Kala jiɗo jaaja makko yo yaw wallana mo, si ko fayande o ƴettata yo ƴettu, inno yo heɓ. Problème amen o fof ko yo heɓu. Oya ɓe. Hiɗa anndi ɓiɗɗo ko Allah hokkata. Moodi ka Allah ko wona waddinire Allah ka innde Allah to ƴetten. Ina iddi jooni ɗi wadde ni fof. Gonɗo acci sere muɗum ari darike yeeso camion wa. Est-ce que a famude? O inni ko Allah dannata. Si chauffeur jom tappi mo ko Allah waɗi ɗum. Ɗum hinaa Allah. Jiwo acci seɗe muɗum yehi tindike gorko. On waranii mo fayata haa o reedi.